Ma bi xêr dî temaşekerdoxê rûmetgiranî. Ez o nî bernameyê xo de Emîrê Soranî Mîr Muhammedî ser o qisey bikerî. Wextê Împaratorîya Osmanî de kurdî bi seserran zerreyê emîrîyan de ciwîyayîbî. Nî emîrî seserra 16. de amebî awankerdene. Bi rastî hukimdar Beyazidê Didîyinî tayî emîranê kurdan rê mektubî rusnaybî û têkilî dest pêkerdbî. Key ke Yavuz Selîm ame text, mabênê îdareyê tirkî bi kurdan aver şî. Şerê Çaldiran ra tepîya seraya Osmanî waşt ke eşîranê kurdan bigêra binê serdestîya xo. Seba nî Îdrîsê Bitlîsîyo ke xizmetê seraya Yavuzî kerdêne, amebî wezîfedar kerdene. Goreyê çimeyanê tarîxî Îdrîsê Bitlîsî kurd bî. Xêrê ê kemî zêde 25 emîrê kurdî kewtê binê bandora dewleta Osmanî. Dewleta Osmanî sîstemê emîrîyo ke mabênê kurdan de ver de eştbî pawit û emîrîyê kurdî girêdayî wîlayetê Dîyarbekirî. Goreyê defterê tarîxîyê Osmanî 17 emîrîyê kurdî girêdayîyê wîlayetê Dîyarbekirî bî. Emîrî wayîrê statuyêkê nêm otonomî bî. Mîyanê nî emîrîyan de Emîrîya Soranî zî estbî. Na emîrî seserra 12. de hetê Îsa Bey bîn Kulîsî ra ameyê ronayene. 1835 de hetê artêşa tirke ra rijîyaybî. Nesebê Emîrîya Soranî ser o tayî nîqaşî estê. Nî konteksî de dîroknas Celîlê Celîl nuseno ke keyeyo ke emîrî awan kerde girêdayîyê Revadîyan o. Emîrîya Soranî Başûrê Kurdistanî de hukim kerd. Tarîxê emîrî de tewr mîro namdar Mîr Muhammed bî. Ma na xebate de tenê îdareyê ey ser o seyr bikerîme. Pîyê ey Mustafa Begî 1804 de wezîfeyê emîrîye girewt xo dest, mîyanê domananê ey de Mîr Muhammed tewr bi huner, aqil û enerjîya xo ameyêne weçînitene. Pîyê ci bi ey zaf eleqedar bî. Seba perwerdeyê ey jû mamosteyo bi nameyê Şêx Ahmed Adem wezîfedar kerd. Mîr Muhammedo ke perwerdeyo biwesf girewt, serra 1813 de ame îqtîdar. Nameyê eyo bîn Mîro Kor bî. Bêguman zerreyê keyeyê ey de vera ey têkoşîn eştbî. Dedanê ey Teymur Xan û Yahya Begî îqtîdarê ey qebul nêkerdbî. Mîsal Teymur Hanî seba ke Mîr Muhammedî birizno, bi hezînedarê ey Abdullah Axayî tayî têkilî viraştbî. Nay ser o Mîr Muhammedî hezînedar hîşyar kerd ke têkilîya ci bibirno. La hezînedarî dewam kerdo. Mîr neçar mend û Abdullah Axa da dardikerdene. Nî serebût ra dima mabênê Teymur Axayî bi Mîr Muhammedî de pêkewtişî qewimîyayî. Tewr peynî de ap Teymur Han teslîmê birazayê xo bî. Dedê xo yo bîn Yahya Begî xeylê xover da, la peynîya pêkewtişan de ame kîştene. Mîr Muhammedî zerreyê keyî de îqtîdarê xo da qebulkerdene û dest pê hêzdar kerdişê paytextê emîrî, yanî Rewandujî kerd. Dêsê dize hêzdar kerdî û vakurê bajarî de diza newî day awankerdene. Serê rayanê ke ameyêne bajarî de çend qereqolî ameyî viraştene. Mîr Muhammedî waşt ke serdestîya xo hîra bikero. Nî semedî ra Kurdistan de vera emîrîyanê kurdanê bînan polîtîkaya îşxalkere arde ca. Artêşa ey verî hêrişê herêma Biradostî kerd. Tîya de 1815 de begê herême têk berd û Biradost girewt binê bandora xo. Na herême bi taybetî bi cila sifirî û guleyî zaf maldar bî. Seba viraştişê çekan xeylê girîng bî. Mîr Muhammedî waşt nî cilan seba hêzdar kerdişê artêşa xo bixebitno. Herêma Biradostî ra madenî bi karwanan ameyî ardene. Dima 1816 de Havlokan de karxaneyêkê çekan ame akerdene. Tebî Mîr Muhammed hewcedarê kesî yo ke çeke virazo bî. Ey tayî westayê viraştişê çekan dawet kerdî. Nî konteksî de nameyê Recebî zaf namdar bî. Goreyê çimeyan xêrê westa Recebî feka fek 200 hebî topî ameyî viraştene. Tewr zîyade yeno vatene ke westa Recebî wextê rijîyayîşê emîrî de seba ke dişmen topan megêro xo dest, î eştê çem. Teberê westa Recebî de jû westayo bîn estbî. Nameyê ci Hangeldî bî. Wextê emîrîya Mîr Muhammedî de awanîya çekdare kî ameyê bedilnayene. Key ke o ame îqtîdar, 3 hezarî leşkerê ey estbî. Çend serrî dima ey hûmara leşkeranê xo resnay 15 hezaran. Mîrê Soranî serra 1818 de xoserîya xo îlan kerdbî. Ey bi nameyê xo pereyî day çapkerdene û camîyan de bi nameyê ey xutbe ame wendene. Mîrî îdareyê dewleta Osmanî nas nêkerdbî. Na xoserî de tebî hişmendîya kurde çin bî. O seba menfeatê emîrîya xo têgêrabî. La ey de vera erkê serdestî serûwedaritiş yan dîyarkerdişê ameyoxê xo estbî. Goreyê Celîlê Celîlî, emîrîya Soranî de no dem sîstemêkê huqûqî yê xeylê serkewte ame caardene. Normê şerîetî carî bî. Yeno vatene ke zaf cayanê dewleta Osmanî de dizdî û heramî estbî. La Mîr Muhamedî herra xo de qedênabî. Kesêko ke suçdar bibîyêne, ca de ceza girewtêne. Ma vacê kesêko ke dizdî kerdêne bi hawayêkê pêtî ceza dîyêne. Tewr raver destê ci birîyayêne û dima pirnike birîyayêne. No ke çareser nêbîyêne, çimê ci ameyêne daxnayêne. Nay ser o jû anekdot esto. Rojêke mordemek şîyo Rewanduz û rayîr de raştê tûrikê peran ameyo. Destê xo nêpano tûrikî. Çike qanûnê Mîr Muhamedî ra zaf terso. Ey zano ke emîrîya Soranî de şerîeto pêt yeno caardene. Tayî çimeyî dîyar kenê ke wextê emîrîya Muhamedî de xeylê rexnekerdişê dînî estbî. Mîsal, camî de cinî û camêrdî nêeşkîyayî pîya gulbang bikerê. Şayî de mabênê cinî û camêrdî de reqis ame qedexekerdene. Bi kilmî dîndarîya uske estbî. Mîr Muhamedî vera herranê emîrîyanê bînanê kurdan polîtîkayêka fîtûhatî ca ardbî. Bi taybetî herranê emîrîya Behdînan û Babanî de tayî cayî îşxal kerdbî. Ey serra 1832 de vera kurdanê êzîdîyan hêriş kerd. Waşt ke şeytanperweran bîyaro raye. Mabênê înan de xeylê pêkewtişî qewimîyayî. Serekê êzîdîyan Alî Beg bi hedîyan meymanê Mîr Muhamedî bî û aştî waşte. La Mîr Muhamedî waşt ke êzîdî îslam qebul bikerê. Tebî Alî Beg nî waştişî rê razî nêbî. Nî semedî ra Alî Beg ame eştene diza Rewanduzî. Netîce de herêmê êzîdîyan ameyî îşxalkerdene û Alî Beg diza Rewanduzî de amebî dardekerdene. Serranê 1830an de Mîr Muhamedî Kurdistan de otorîteyê xo xeylê vila kerdbî. Artêşa xo resnabî 40 hezaran leşkeran. Îdareyê Osmanî îqtîdarê ey sey gefî dî û waşt averşîyayîşê ey asteng bikero. Bi nî hawayî hetê îdareyê Stenbolî ra tagallub 1833 de dest pêkerd. Seba nî kerdişî Reşîd Paşa amebî wezîfedarkerdene. Artêşa ey a 40 hezarî leşkerî serra 1834 de ginaye raye. Armanco serekê Reşîd Paşayî çinkerdişê Mîr Muhamedî bî. Artêşa ey key ke Vakurê Kurdistan ra derbaz bî, xeylêk dewî rijnayî. Zav û zêç qir kerdbî. No dem Mîr Bedirhan û Han Mahmudî Mîr Muhamedî rê hetkarî kerdêne. Reşîd Paşayî waşt ke têkilîyanê înan bibirno. Nî konteksî de tayî qewetê ey vera Han Muhammedî û Mîr Bedirhanî têgêrayî û tesîrê înan şikit. Artêşa tirke dima reşt Rewanduz. Tîya de binê fermandarîya birayê Mîr Muhammedî Ahmed Begî de artêşa girse pawitiş kerdêne. Goreyê tayê çimeyan Reşîd Paşayî hîlekarîyêke kerde. Ey zanayêne ke dormeyê Mîr Muhammedî de alîmê tesîrinî estbî û leşkerê ci xeylê dîndar bî. Bi nî hawayî Molla Hadî bi Reşîd Paşayî pêkerd û fetwayêk da. Fetwa de wina nusîyayêne: Keso ke vera artêşa halîfeyî şer bikero, bêheq, yanî kafir o. Cinîya ey zî bênamûs a. Bi tesîrê nî fetwayî leşkeranê Mîr Muhammedî dest pê abirîyayîşî kerd û diza Rewanduzî serra 1800 û 38 de ginaye war o. Netîceya şerî de Mîr Muhammed ame tepiştene û sey bindestî ame berdene Stenbol. Hukimdarê dewleta Osmanî Mahmudê Didînî bi rêzdarî Mîr Muhammed meymanê xo kerd. Dima destûr da ci ke abigêro Kurdistan. La key ke agêra, hetê Trabzonî de ame kiştene. Çarenuştişê Mîr Muhammedî seba şarê kurdî sey derse bêro musayene. Ey senî ke serekê êzîdîyan Alî Beg herêma xo de da kiştene, bi xo kî hetê Mahmudê Didîn ra ame kiştene. Eke bi êzîdîyan paştîdayîş bikerdêne, beno ke vera dişmenî xoverdayîşo girs qewimîyayêne. Vanê ke kemera yewe ra dês nêbeno. Temaşekerdoxê erjayeyî, bernameyê ma no hewte qedîya. Seba eleqeyê şima zaf sipas kenê. Keremê xo ra kanalê ma yê YouTubeî rê abone bibê. Xo vîr ra mekerê. Xizir şima de heval bo.